Sine te khana vo te bila sia te khana vo bo bila te kha, icha vo no kha ye nge chinga sa ta kha ta. Kha ve, ata ha le, ke, pumbo icha lo. Ata ha le ta, aling sa chai va, aling sa chai ma va, ta ding le ta mthi khai sa, am mthi khai sa na, thati zo le cha ri thi le no zo ko cha, nam vo au so na ta ri thi no cha, na nam vo pan he na ta. Cha le cha ta, thati, am mai, a va a cha khe cha. Ata nei le ta, ki mai le chau fo. Sibila no a cha va no. Am nei la nei kha, rai ke, ama dia ne, am te na va kau kha, a vo ri tha. Rai ke, a di re vo, ama va pu chu na kau kha vo ri tha ta. Ata ha le ta, si ho ta phala vo le khai ta, phala phi le ta, SAC, Skha amai ta matai, sibi ta ta, arai nu tai, sibi te phi khina va, va ta, ama phala cha ama le, ama le khai te cha, zakha zakha pan hai khai va cha. Cha chau le cha ta, ata nei le ta, za cha nei le kha, kha. Tom za la phi ra va, la pi a pa kha tu va no. Ama cha re ma cha dai yo ama ta na va dum hei le ta a cha va. Cha a cha va chau te le ta, za fin hu le ta, CNA, mia pe fis khai ve. Mia pa pai va khai. Cha dum hei cha ta, ata nei le ta, phala ama khi ama le khu to ta. Phala khi ama le khu to ta. Ata nei le ta, smuggling rai she ho ta. Bing zi lai re vo ta, hei phe li va zi lai re ta. Ata nei le ta, sibi chau le ta, a au va chau fo la, ta nei le ta. Bing a zi lai ba. Sian ta ai, hei phe li va, Khazai a pan hei li va. Ma la zo ki le re ta ri khu ru na ta. Khazai a pan hei li va. Ama ku va ta, ata nei le ta, chimpi nei le ta, Khazai pan hei li ta, a pan hei li no phu po le ta, Mara mai i ma pa hlu, ma pa hlu hra. Cha Mara mai i ma pa hlu hra va ta, cha chau le cha ta, ata nei le ta, a tu tu hla ta, na, a ni tu va, a le tu va, so ve cha. Ata nei le ta cha chau le cha a pa hlu hra pa ta Mara mai. Cha chau le cha a pa hlu hra ta. Rai she, ma she khe ne ma ta. Le ne ma chi hra va ta. Phu po mai kha, ama cha ne nam to. Cha chau le cha phi i cha ta. Ata nei le ta Mara ra le ta kha rai ma a ko tlau hra. Kha du mai ma a ko phu hra. Mara cha ta a phu va mai ma a ko tlau ma. Mara cha ta chi a chi va. Mu se wa ma a vo tlau. Na zai li chi ke cha video vo pa lao. De chi na information ta na vo po po ta. He vo po so mo no ta. Kha a Facebook le zo ka post ko video kha. Ama li va ta na ta voting mo na ta. Voting. Mai te ve, hei ama tu va. Ata nei le ta hei dei le ta a au va. Hei phe li va a pa mai tu va. Hei phe li va. Hei phe li va a tu tu va a du lai va chau fo kha. Hei chi a tu tu no ta mia du lai. Ata le za mong ke ko. Kha chau fo po mia pa he fai ka. A hau to ta ma cha. Kha va to ta ma hei. Thi na li na ma to. Mara ra le ta za au then ti ta. Mara ra le ta. Ki mai rai ke. Thi na li na i ma to ku to ta. Ata nei le ta phu po to ta pa hlo ta. Hei phe li va. A tu tu no. Khazai a pan hei li va a ku ta. Ama rai ke zo. Thi na li na ma to ke. Pa cha te va. Cha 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 mai phen ta ra cha ta rai ema she nam to ba. Mai phen ta ra cha ta pi tu ka koi cha cha ta rai ema she nam ta. Ze pi cha ta rai ema she nam ta. Ata nei le ta Khazai te nge mia chi se. Chau fo ama chau su ama hlu chu ta. Hei dei le a au va cha ka ti nei ma ta Khazai ta. Phi fai a ve. Mara CDF zo Khazai ta mia phi fai a ve. Ama nei le Khazai mia au pa la, mia au pa prei sa. Ama nei le Khazai ta mia au pa prei sa. Ata nei hei phe li a tu cha. Temporary le ta. Temporary le cha, vo au mai ia ta, a vo lo ia ta, a cha ne ne nei le cha, mai thiam tlo. Phela. Atanoh mithi ama chabei khi, mithi ama MDF no, mithi nama chi no khi nama chi nama chabei khi. Atanoh le cha nama palôh tla chia ta, nama thapo chia ta. Chavâta nama thapo lai chi ya ta, a lao chi ya ta. Mao la ha nei ka, kha mithi kha la, hi la ta hme la na pe hi kha la, na la ta vo li khu pa lo nei, a vo tau chi le hi. Hme la kha ma ma lua, kha nei me ma tau wo, kha va dum hei le ta ma ma au wo, ta va kha. A pan hei thiam pi. Na mei zo pan hei thiam pi chi. Chau la le ta, zia tai na va an hi va. Pari phei ta a phei va pathi palôh an hnim po chau pho kha. Ama chau la le au ta, cha ama chau la le ta au hi ta, pari phei a phei po hi ta, ki la mithi a vo pali khun thi ne ta kha, pan hei te ba. Cha cha nama pan hei re nama ra. Atanoh le ta, mithi za chabei chi, hi hi kha va ma nama ta, mithi nama chabei. Nama chi ne ta nama palôh tla chia ta. Atanoh le ta. Ama thie ta ma sei hi khazie ku le au ta. Ama daihti hi, a nei cha li ta, ama phi khi va a cha khe cha. Ama daihti hi, kei mei cha ta, chi a chi chai va la cha. Ama daihti hi, khazie ta, na daihti hi, hathai a zu mo mia ta ta. Cha na ama daihti cha, na ma ta hma thai na pachi li khe cha, na cha ta an ta ri lai bi cha. Cha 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 na pan hei re ba. Phei phe va le ta, ma au va a cha bi na khe che e. Khazie ta mia phi phe ve. Zê pi ta sponsor ma cha to. Atanoh Mara mei, hi la le ta ra thu na la US, Australia, Norway, Denmark, Malaysia, MDF sponsor a to no. Atanoh le ta na, nama phu pao ta hei ama to ve mei ta ve, nama mei khu ta mei ta ve. Nama mei khu ta pa ko la mei ta ve. A ra kha na le ta au va, nei tle la Mara zo, ei de ra le ta au no Mara zo, nama mei khu ta mei la, hi si phe li va, phe ama se hi, atanoh le ta Mizoram a za nge thi le hi. Cha Mizoram a za nge thi va, phu pao cha ka, kha ho ma ma cha. Sisi rei kha cha, sisi chau pho cha, mi au lai ma du ma ta, mi au lai focus on pe. Apa nei na mu se wa. Phei phe li va, si phe li va. Atanoh le Mizoram le ta, Mizoram tai ta, si a vo nge thi va hi, a hau va tau ta ma a vo nge ta pan, nei tle Mara pan hei ma vo. Ta ka khei va ta, hi la le ta Mara mei, na ra a cha li va, ei de ra le ta, au i cha ta, cha chau le cha ta, phei ri ri kha na ma cha le hi ta pa pu sa ta, phei a du cha kai re cha ve. Ama no ta cha chua, ama u ta cha chua, phei phe li va a tu va cha, i ma du cha kai re cha ve. Phei de le ta a phi li cha ma du cha kai re cha ve. Cha cha cha, a no ta cha va ta, u ta cha va ta, a ri ri kha cha va ta, i du cha kai re cha ta, pa thi pa lo ni ko. Phu pao fa nei au ba ta, cha phu pao le cha, MTC ma au va ta, atanoh le ta nama mei khu ta mei, mei mo. Phei de le ta phi va policy. Mi au la a du va ta a du li va policy le man hi le he. Atanoh le ta Mara ra le ma ta au nga li ta. Ru hei ta za au lai ta ei de ra a za nge no ki. Mara ra le ta, ve ra thu le au nga li ta. Am za ni thiam za bo chi ve ei de ra ma zu hi. Au lai to ta hei biam ko ria ki. Atanoh le ta, hi la le ta, AA no ki, kha va ho to fo mam cha ma cha. Kha zei a pan hei li va. Pu pao le ta ama bai fe ki. Atanoh cha khu ta da CDM au ki. Phei de ve le ta a phi va, phei de le a phi le, a phi li va. Atanoh le ta si bing. Mui se wa phei phe li va. Atanoh le ta Mara ra tlo wa vi ta ko vo. Pi tu cha ta rai ama she. Mara ra cha ta rai ama she. Phei phe va ta rai ama she ma she di ma. Phei phe va ta rai ama she ma she di ma. Pa cha ma vo. Kha zei a nga pa tu cha fo ma ma cha ma. Cha cha cha, atanoh le ta. A mei phone po ta, cha ne ya, si ne ya, tai za po ta video zai ta na vong po va cha. Pa cha ta ve. Phu pao fa kha nam cha to cha, hi ta, hi ta a ti thei la thei la ta la Mara râh. Lei lai pi tai ta a ngia ta. Cha cha cha. Ama thu tle no. Rai ko no sa e a ke nga la va le chau le ta. Phei phei li a vo ngi thi ba le he. Internet lai an hi sa va. Phone lai zo an hi sa va. Phone lai zo an hi sa va. Internet lai zo an hi sa va. Khi na ma tlau daihti de sai he na ma nge daihti le ta. Lai na ma pa hau ke cha. Ta de nge thi mo vo. A bi ri zo vo nge thi mo vo. A bi ri zo vo nge thi mo vo na mai. Ata nai le ta hmei kha ma tlau. Hua ngau ra, ra le ta, phei phei li va ta ne, CB a phoi si to ta, phei a cha va, siam patu ko. Hua ngau pali ta no tam patu ko. Cha cha cha. Na hai na hai te ne chu kha ba nge nam vo ria, rai ko no, a nge vo no, kha ma nam pan hai li, nam pan hai li ta, mi thi pha khe nama cha ba lu lu ta, lu la pa lai ta, a lu cha, nama, nama lu pa lai cha ta, ki mai ho ta, ki mai ho ta, a lai vi va au ku vi. Mi thi ne ma cha, i ma cha bo sha, cha re ne ma du sha. Na ma ta, a ta ne cha re za du vi chi, mi au lai za du vi chi na mai cha. AA le ting ta ke i cha ta, AA te ting ta ke i cha ta, AA te le tu te re a cha pa tu so, a cha pa tu si, re nam a cha pa du si, cha cha cha, AA cha, kha ho cha fo ma cha, ve re ke a ke va la cha. Ve re ka a ke va cha va ta. Le tui ta, the ni na ma ke va kha, le tui ta, cha re cha pa tu si. Cha cha cha, a cha re cha, AA cha re cha hau e. Ve re ka cha ra. Cha ve re ka cha a cha du, a cha pa du si. Cha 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 ve re ka ma ke ni na ma ta. Na ma policy le ta sa ta. Na mai cha, ve re ka mi au la a du li va. CDM tu kha la ta a o khi tau va. Mara ra le ta mi thi pa rai so pi a ta tu no. A phoi si na ma cha ko. Ki mai CDF Mara cha ta ko zo, chai zo zo, chi se tu zo ta, chai tai te zo ta, le mi thi ta ta. Ki mai te ama tu thi ka mi au lai ma du ta ta, policy ni da za fi khi va lam cha. A ta nai te da me fi, a ta nai le ta, ama shai no zo li lai sha. No po ma cha va le he, no po lam cha va le he. CC member he. No po lam cha, ama cha cha ve le he. Keimo ta keimo cha phe vi am te lang la le ta. No po ma, ama cha cha ve he. Ama cha chi va cha le ta. Thi ama chi va cha le ta. Ama re chi va cha le ta. No po na mia cha ve ta ka, ka ti ne ma mau ku va. A ta nai le ta. A cha pan he va hlu chi e. Cha pan he va hlu chi e. US le ta Mara pho a cha mai ko. Australia cha se, Malaysia cha se, Mara pho a cha mai ko. Na mai khu ta mai ba la a ta nai le ta. Na mai khu ta mai la, a ta nai le ta CB le ta, na ma pa hlu vi hi. CB le ta, na ma pa hlu vi hi. CB te kha ma a pa chu. Na ma mai khu ta mai te va. CB te kha ma a pa chu. A ta nai le ta. He pa cha then ti le ta na ma di cha kho vo, na ma au cha kho vo, na ma pa hlu cha kho vo, a cha ke cha, na mai cha ta. A cho na va au vi. Fa di chau le ta, ei a se vo pum, ma mai le na ma cha. Cha chau pho ma mai cha le na ma cha. Ta nai le. Nam pan hai ra va. Cha va cha ta, a mai phone po ta ku tai ta, ta va vo ta. Video va zai ta, na vong pho ta. Si ka tlu cha ma hlu, za pin lia fa ke fa nai cha. Si phe li va, cha a ta si ka chi a chi che ma va cha. Soi a thai va, chi a chi va, ra thli a pa ro thi va, pha ri zo a pa ro thi va. A ta nai le ta, Aizawl le zi la na ma fi va cha ke cha, la pi le ta, nam ho khe ki. Cha tlu ta si a ping va, a ta nai le ta. CC member cha va huang o ta am pa tu ko. Cha a fi khi no cha CB le ta a za pa hlu no. CB member no am cha ko. A du na le ta rai she she va am cha ko. Cha cha cha. Ta ding kha mai te ve. Le cha na ma ri tha le cha ka ve cha zo am cha pai ko. Ve cha ta zo. Cha a phoi si de mhei phei li va a over le cha, cha le cha ma nge ki. A Mara he, kha zai te nge mia chi se. Hi ho mhei phei li va au li na ra ta, zai pi. Na mo ki ma ta wa ma ni. Khle ma cha ho, kha zai la ma he ho. Hi ho mhei phei li va, hi ho mhei phei li va, a Mara râh liata, a za tlau li na ra va ta. A za tlau thi li na ra ta, khle ma cha ka lau. Cha chô liata cha ta, keimo ta rai ama hre ra va, dei fie na ta rai ama hre kei cha. Za tlô thei vei. E, a phu sa ne, a phu sa ne ama tao vei le hi ta. Khati nei rai rai ta, a phu a mo ne ama tao vei le ta khati nei ma phu vei ta pa nei de vei. Khati nei ta ma ta phu thai vei. Hi a du na va, a du na va vo to ta, Mara râh liata, AA ta, nama ko to ta, Mizo râh liata, si Khazim a nge ta ba. Keimo cha, ei de chu za ta, vei râh to ta, si a za nge. Ta va a vo pan hei to cha. Indonesia zo, Malay zo phu ta, che Malay a phu va khai to ta, US zo se, si hi a phu lai kei cha. Kha va ho ma, hmei a vo tlô. A vo tlô thei a li chô ta rai vo hre lo. Cha chô liata cha ta. Kha CNA nama chin liata. Rai kha a o cha ta, tao vo nama he. Kha va nama patu va, kha va nama to va. Te te, ama pi ra, a hlu tu ta ba. Ama patu ne, hi hi na cha, hi hi ne. Cha nei thlei cha nama patu ya, cha nei thlei cha nama patu ya. Si bi nama za, kha va si nama patu, ama patu ra, ama patu va o vei, ama li ko ta ma zi lai ba, hi ta nei. Zung liata vo tu ta thlei vo cha kho vo. Thlei zo cha thai kho vo Mara mei. MDF no. Zung liata nama vo tu thlei cha thai kho vo ta nei liata nama mei khu ta nama hô ta ba hi. Nama mei khu ta nama hô ta ba si phe li va. A ni tu va, si phe li va, a phi khi tu la va. A phoi si liata a nge ta. Cha cha cha, a thu na va thlei na ma cha na vo ta. A cha na thlei na ma cha vei. Hi hi o hmei a tu va liata. Hmei phe li va, hmei tu va liata. Hi ta, Khazia ta. Hi a cha thlei khi ya ma. Cha cha cha, Khazia ta a palo a tla ma. Pachâ te ba. Pachâ ti a dai te ba. Hi to cha. A ta ko, ko chai la vo fiu ta. A ta ko am hei hi ho ta. A vo cha vei la nga la cha kei cha. Mara mei liata. A vo tlô vo. Mei kha ma vo. Mara mei liata a vo tlô vo. Che phe phe liata Mara mei liata a vo nge pa lo mei kha ma vo. Mawla ha nei nama rai ko na ma ko ra thi. Ama nei ya ama vo phe thi. Che le cha ta bi tha a vo la khu vo. A ta nei, a ta nei liata online sai ta bi ri va a chang va ta. Online le, cha a chang va ta. Online liata hmei a, hmei nama to va vo la kha yo. Cha nei na. A ta nei zo vo ri kho. A ta nei zo mobile ta vo ri kho. Nama cha Mara CDF, CDF le hi ta, a panga se che ma ta, mi thi zo a che be i cha ta, a ho mi a ta nga vi ta va pa thi pa lo ni i cha ta. Ki kha ta ma no sun dai ti cha ko ve. Ki kha ta ma no sun dai ti cha ko ve. Zau kha ma no sun dai ti cha ko ve. A ta na le zung le a to i cha ta, nama ku cha ba i cha ta, ei de Mara no. Ta ka khei va ta, hli se cha hri lai ta, cha cha hliam cha kha zi mam cha piam cha pan hai kha. Keimo CDF Mara cha. Zung uma tu va ta si po ji tu pi. Ama uan ta Mara. Ama uan ta Mara hi ta Khazia ta bawng hna na pi ta. Ama i phen ta a ra cha ta hma hra so. Le ne a cha be thi va na, a du na la le ta au thi li va ta, a uan ta a ri te ta, cha re a du hra ho. Pa thi pa lo, man hi ke cha, cha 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 la bawng ha cha, cha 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 la Khazia a lo cha. Si la le fo ke za se ke cha, ei de thau hre ne pi ya ta, thau pung ne pi ya ta. Cha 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 ta ta va, pa thi pa lo, le na se ke cha, a ta nei le ta, na u a phe na va zo he, Khazia ta cha lo va thi. Khazia ta cha lo va thi. Pa cha mo vo. Mara hla vo se a pha. Nama cha Mara hla sai ta a se va. Nama cha va ta. Keimo cha le u le ve u le. Le tla pu pu lu u le ta cha ta. Rai a she va. Mi au hla a du va. Mi au hla a ke va ma cha va ta. Keimo cha le u le re. Le u le. Mara u le. Ve u le ta. Ama ri lai kha yo. Te cha cha mu ko ta rai ma she ki nam, am pala va cha. Nama cha nama te ta pala ta mi au hla du li va nama cha va ta. Nama te ta. Cha chu le cha ma ta. Le ri nama pa chi se, ve ri nama pa chi se. Nam ta ve. Nama za a pa cha ta ve. Cha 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 ve, ve re ko nama du, nama ko nei ka ta. Bra hu da hu no ta ve re, ve re ko nama ko nei ka ta. Mara ri nam chi lai. Phalam po ko Mara ri ta nam chai lai. Pa cha ta ve. Nama nama tao na pha kei ta ma ta. A dei ne ta va pathi palôh ni khei de cha. Chau pho su na va, chau pho pa na va. Chau pho a phe su va pachi. Za cha nei za pi nei le za ko ta le lai po nam patu zo kha pan hei vi ta ko vo. Mau la le le ri ta rin dai dia vo phu na le ri ta ri a ri ku po la za ta nei mau ta le ri ta ma ri o. Media le ta ma ri po la ro za. Ata sa mau la mau khi ri ra cha ro ta. A mei phone po kha ho, ho ngô ra la phi thang va kha ta. A ma to thai, dai ti von hi khu li va cha. Cha cha cha, phe lam pan hei ra ta, vo ri khe va cha. Mara ra le ta vo tlo vi ta ko vo, vo tlo chia vi ta ko vo, him hei phu li vi he, him hei phu li vi he. Ata nei le ta mithi ma cha bu vi hi. Mithi ma cha bu vi te hi na. Am pa lo a tla chiam to le he. Mau la ha ne ki mei la a vo hi thi ve na cha te pan hei te ve. Pan hei te ve. Le ne kai, le ne kai a cha va. Sai na a cha bu ve, a cha bu ve le ta. Kha ti ne ma ta fring a ba ve. A mei cha la ka ta le te ve, le te, na khai ni si le te ve, le te ve. Okay, yeah. I ma lo, ma lo, ma lo chi lai ma. Phe chi, am phe chi nei. A mei cha am phe chi, mi a do chi nei. A phe chi nei, a phe chi nei. Pa ri phe na ma phe ye. Pa ri phe na ma phe ye. Am cha pia nei, am pa ke ta. A le ma vo, a le ma vo. Nam khai ti me ma, ma ma vo. Ta te ya ta, kha, a mei la dai ti a vo to to, kha a vo te ve, fi hi, tu hi. Na ma ma, na ma hi ya cha hi, na ma le na ma hi ya cha hi, am ta dai ti le te le, na pa ke a na ram han hi ya va chi. Na na sei, na na sei va, a bei, a bei re va pa cha ta, hi hi, o hi ha le tai, na ta pa do dai ti phe ko. MDF rei ko no. Na ma u chi no he ta, mi thia ta, a cha pathai sa polo ya le he mei mo vo. Na sei na vo ta, mi thia cha pathai sa polo ya le he. Ra sei la na a o no zo pa cha ma vo. Pa cha he se ma vo. Ata nei le ta, chi phei sei va. Mara ra le ta au kha se na ma ta hi. Na ma bia cha hi. Cha cha ma bi cha vi na ta va, sala chi ma na vo sing ko ta ve. Ki mei bi cha vi a ta tu va, na ma au na vo sing ko ta ve. Mara ra le ta chi phei sei va au nga vi au kha se, CNA mya pu ve se. Mara cha ki Mara ki mei ki mei na ma ta ko. Na ma ta ko. Ata nei le ta, AM po cha Mara ma cha. AM po cha Mara ma cha. Sibing po Falam po cha Mara ma cha, kha mo. MDF orang, Tipu orang, Lanchia orang. Maleri ri khe cha. Curi orang. Cha cha chu. Hei bi ta bi a ri va. A rei ke no kha ma ma cha te va, a pan hei li va. Rei ke no zo chu ta, a ma u chi no kha ma ma lu te va, a pan hei li va no. Bodoh orang. Curi orang. Cha cha na ma cha chu. Mei mo vo. Na ma hei ve hi a vo tlo, a vo tlo le he. Na ma hei na vo ta hei. Phe li ve na ma to ve, na ma cho vo tlo le he. Cha va cha ta. Apalagi bodoh, apalagi belum mati saja orang. Su to cha kha ma a vo to cha thi ne da di la cha. Su to cha a vo ve cha kha ma a vo ve thi ne la cha. Su to cha cha. Mu to cha cha ta ba. Na ma u thi no na lo he. Bi ri ngu la ma thai hi. Bi ri ngu la ma thai hi. Planning la ma thai. Le to thai vi. Cha va cha ta, chi ka ora pandai. Chi ka ora pandai. Bi ri thai va. Hei bi ri thai va. Online le ta bi hei bi ri ta. Bi ri chau fo. A thai va. Cha ta na ma au tlo. A cha nai na ta nai le ta le lai pi po. Nam pa tu zo kha. Ki cha na ma mei ka te nam cha. Chau fo a pa tu ma va rai ke. Pi tu no se a pi tu va. Ye bo. Cha cha nam cha chu. Cha cha cha, pa cha te ve, pa cha te ve. Na mei MDF cha support ma au ro. CDF mei support ma au ro. A ta nai le ta, ki mei, ki mei, a mei ta keimo liata runa pi ra ma châ ma, pi tu no. Patu lai ei chi. Atanoh nama fie kho za chhâna za pi na nama patu kho nei hra hli chare. Mai kha nei hra hli chare za pi na nama patu kho. Cha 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 pi tu ka koi nama châ ma. Za pi cha ta rai nama hre ma. Ama khi liata ko tu ei chi ni chi chi a lia lo lia tu pa ei chi patu pa ei chi. Thi pa ei chi. A thi chi va ma ta se ni, se ni re a pa chi pa ei chi. A pa so pa re chi, pa chi cha. Pa cha ta ve. Thei nama tu ve a dei ve le ta nama fie mo. Cha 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 ma zung le ta vo tu ta. A thu na thli cha le ta a thli cha ei chi. Thli zo cha ko va o na ne pastor no zo thli vo cha ko va. Nama pali mai ko he, pastor no zo cha se, MDF la le ta, ra a hre tu no mo cha fo, pastor no he, nama pali he, nama da la bai khai mo se, phei phei li ve le ta, du khi ve na chau fo no, nama pali he, nama da la bai khai se, na mai nama chau li a tlau li zo ta, na photo cha le ta tlau ho ming mo, a ta nei le ta, Australia le ta, au no chau fo no zo, MDF no. Cha chau le cha ta, a vo pa dai se, a vo pa thai se ei chi. Nama video ta cha vo pa lai chi. Khazia a nga pa che ma pi zo ho ta. Hi la le cha dau, cha dau khi e. A ta nei le, Australia le au no, bi a vo ri to no. Nama mai khu ta mai te ve. Video a vo zai tu chau fo no. Live le ta vo ting chau fo no. Nama mai khu ta mai te ve. A ta nei le ta pha la va CB phei si le ta MDF no au hri ei cha ta cha nama au na va ne ya cha. Phei phei le va ama tu ma tu le nama mai khu ta mai mo. Nama mai khu ta mai mo. Cha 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 Malay le ta au no cha pali va sa. Cakap, cakap orang pandai. Tipu orang, a cha ti ko na. Cakap saja pandai, nama cha ko. Ta nei le pa cha te ve. A ta nei chare ma du hi. Chare, chare ma du hi. Keimo sa, keimo phei phei le, phei phei va. Tu ro ta ama pa chi ve le ta. Mi o lai ma du, mu se wa ma du. Pa cha mo vo, am policy cha cha cha. Mi o lai ma du, mu se wa ma du ra. Cha cha cha, cha fo zo pi ta ma tlei khai ta na cha vi. A tlei li no zo cha ma wo, fo ma dei zo cha ma wo. Phei phei li va a tu zo cha ma wo. Cha cha cha, rei ka u pa di ta me cha fi khi lai fo nge the re cha va ta. Cha di cha, a ta nei le ta, bing zo tai ta, ma ra ra, a za phe ba li va, a za phe tla mo va cha ke cha. A hau va ta ma cha ta pan hai mo vo. MDF no na mai va ta, na mai to ta, ma ra ra si a za phe le, a za phe ne ta kha. Hela, ma pan hei re ta, chau ta, nama he ko le vo ri khe va cha. A ri chi va o khe cha na vo ngi thai la. A dai ti au khu li va ka ta. A ri chi va o cha na vo ngi thai la. Hela le ta, khazia khen da ho ta, fi hi ma ra he. Chau fo thlu pa lo hi, chau fo hnu pa nga hi. Cha cha cha, ama mai phe ta ma ra cha ta. Ama ra le he, ra vai va ta, bi la nga he cha. Khazia ta a pan hei khi va, khazia ta a pan du pa thi va, ma ra ra cha thi na re va he ta. Na mai zo, khe cha ka la hi. Na ma zo na zi chi hi. Na ma zo na zi chi hi. Ki ma zo i zi chi hi. Ama ra to thi na ro vo ta, ama ra a ro che pa ro thi na ro ve hi. Na mo, ki mo, ama ku le ta au ta. Cha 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 khazia pan hei ma ta, ama fi ki he cha. Hi hi ho he, ama ra le pa tlo si thiam pi. Khazia a pan hei li ve cha, a pan hei li ve cha ku phu cha vi ta kha. Nei nei kha na pa lo vo tla ti le ta, a nge pa si na ta, vo ku khu mo vo ta kha. Vo ri khe va cha. A ri za a vo cha hra o. Bi phe li za vo ri va za au thi. Cha cha cha. Na mai phe na ma tu va kha. I cha du vi vai va i ta. Ama ra, ama ra le ta si hom he a tlo re a pa sai li va ta. A ta nei le ta na ma ku va hi. Na ma ku va na ma phoi si no he. Na ma phoi no he. Phei phe li va ma tu va ta. A ta nei le ta pa cha mo vo. Na mai khu ta mo vo. Si phe li va. A ta nei le ta huang o ta pa tu vi hi. Na mai khu ta mo vo. Cha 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 a za phu tu cha, CB chu le ta ra a hre na za cha e. Cha cha cha, hela le ta phoi si ama cha va, phoi si fa kha na ma cha va ta, ma ra ra le he, za tlo li au the ve. Kham va ta ma, a ta nei CNA le, pa pui cha ta, CNA mia fi va, fe le te i cha ta, a ta nei CNA cha, chi phei hre le ta phou i cha ta, AA hi, chi phei hre ta phou li i cha ta, na mai, Mara chau fo ma, a cha pan hei va na, na mai, na mai khu le cha, Mara chau fo cha khe ma. Atanoh Mara râh nama pao sy he chi phei he a châ ma châ lei ma nama ta va pathli va, pada mo vaw tah kha, chhâna châ lei ta, vaw rei kha va châ.